أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله. Хириял диналъул вацал. Гьанже Аллагьас тӀаде бачӀараб рузман къоги, Аллагьас баракат рахӀматлъун бачӀараб батаги, Аллагьас балагь нахъчӀвалеб сабаблъун ккеги, гьаб хирияб къо. Нилъеда лъалаха, гӀемерал къварилъаби ккола руго гьаб ахирзаманалда. Рагъа бицине бокьун буго, хириял диналъул вацал, гӀилму тӀалаб гьабиялъул хиралъиялъул хӀакъалъулъ. Щайила абуни, нилъеда лъала гьаб ахирзаманалда гӀилму гьечӀеб мехалъ. ГӀилму гьечӀони, иманги загӀипаб букӀуна, мекъаб квешаб жо бегьулеб бегьуларебги лъаларо нилъеда. Цинги гьелъ гӀилму кутакалда кӀвар бугеб, нилъее къваригӀун, нилъеца тӀалаб гьабизе кколебги бугелъул, гьелъ гьелъул хӀакъалъулъ бицун бокьун буго Аллагьас хъуматин рекъа цӀалугун. Щив чи вугониги абулеб буго, щив чи вугониги гӀилму тӀалаб гьабизе лъугьун, Аллагьас гьесие киналго нухал, гьесие гӀилму тӀалаб гьабизе тӀалаб гьарулел киналго нухал Аллагьас бигьа гьарулел гьесие, гьединго гьеб сабаблъунги кколила дилаха гьев чи алжаналде вачиналъе. Нилъеда лъала, хириял диналъул вацал, гӀилму тӀалаб гьабизе тӀадаб буго, бихьиназдаги руччабаздаги батӀалъи гьечӀо: «ТӀалабул гӀилми фаризатун гӀала кулли муслимин ва муслиматин», нахъван букӀуна. Щайила абуни, нилъеда лъала, нилъеда какил тӀадал жо рукӀуна, гьел лъазе ккола нилъеда. Аллагьас нилъ щиб рижунги лъазе ккола нилъеда. Цинги гьеб гуребги, именно цохӀо какалалъ гуреб бокьараб гӀилму нилъее жиндаса хӀажалъи бугеб, гьеб тӀалаб гьабизе тӀадаб букӀуна нилъеда. Цинги нилъеда лъала, хириял диналъул вацал, нилъеца основной цо кӀудияб минус ила абизе бегьулагъулде, нилъеца именно цо щивас жинда-жинда хурхун абулеб минусха. Гьанчи мисалалъе, чанги чӀахӀиял чагӀаца абулаха гъоб, наслан ратӀаго абулеб жо буго гъоб, абулареб жо гуро, нужер заманалда гӀадин, жидер заманалда гӀилму тӀалабизе рес букӀинчӀела абула, абуларищха? Гьеб кинаца абула, нужер заманалда гьанчи бугоха тӀалаб гьабизе рес, жидер заманалда букӀинчӀела абула чӀахӀиял чагӀацаха. Ну, букӀинчӀо кинадаго лъала гъоб, гьелда нилъеца дагӀбаги гьабуларо, заман кинаб букӀарабги лъала, амма жибго нилъеда лъазе кколеби буго, гъоб заманалда рес букӀинчӀелаги абун, гъодинги абун, гъол рагӀабиги абун, жакъа гьадагӀанаса гьатӀилъи Аллагьас нилъее кьураб мехалъ, гъоб жо Аллагьасда цебе нилъее хӀужалъун чӀоларо. Гъоб заманалда букӀинчӀогури, гьелъ жинца тӀалаб гьабичӀо, гьанже жо кӀодолъунги вугоилаги абун, гьагъаб жо Аллагьасда цеве щван дуца щайин дуе ресги кьун ваго тӀалаб гьабичӀо гӀилмуялда дуца нилъее цӀехани, валла, жидер заманалда машгидалги къан вукӀана, кинабги гьукъун вукӀана, как базе гьукъун вукӀана, кӀал кквезе гьукъун вукӀана, букӀанаха. БукӀинчӀищха? Гьанчи Аллагьас абизе буго дуе встречный суал кьуни, мисалалъе, нилъее кьолаго. Гьанчи мун вугеб заманалда киналго машгидалги риччан рагьун вукӀана, мадрасабиги рагьун вукӀана, бокьараб бакӀалъ как базе дуе ихтиярги кьун букӀана. Гьеб заманалда дуца щиб йоха гьабурабила суал кьуни, гьеб мехалъ нилъеца жиги гъоб заманалъго, гъоб тӀалаб гьабизе рес щвечӀолъиялъ жо гъодинго чӀаналаги абун, гьайде матани, дуе санагӀалъи ккунечӀеб нилъ толаро. Гьелъ дилъ нилъеца гъоб щай абулеб бугеб? Гьаб заман нилъее Аллагьас рес кьун бугел абураб жо гъоб щай нилъеца абулеб? Гьаб сагӀат цо кӀудияв чияс, мисалалъе абуни, жинде рес букӀинчӀела, гъосул заманалдаго вукӀарав кӀудияв чи вукӀуна мадрасалда цӀалдел. Руго, нилъер гьанибги буго гъо, къватӀибги буго гъо. Чанги чӀахӀиял чагӀи руго, сонал чӀахӀиял чагӀиха гӀолохъаби гуро, кӀудиял чанги чӀахӀиял чагӀи руго, полностью мадрасалдаги лъун, обычно нилъер мутагӀилзе нилъеца лъимал кьолаха цӀализе, гъодин цӀалун лъарал чагӀиги руго. Полностью мадрасалдаги унха. Чанги чияс жиндир память гьечӀо, цинги жинда ракӀалда чӀоларо, ила абизе рес букӀуна. Дуца ракӀалда чӀаниги чӀечӀо, дуца тӀалаб гьабе. Дуца просто мун цӀализе лъугьа. Гьеб мехалъ дуда ракӀалда чӀолареблъи Аллагьасдаги лъала. Дуца чӀараб жо гӀаги лъазабе, анкьилан цохӀо нухалъ гӀаги, кӀиго анкьилан цохӀо нухалъ гӀаги, моцӀилан цохӀо нухалъ гӀаги, дуца нилъеца вообще тӀалабго гьабула гьечӀеб мехалъ, ракӀалда чӀоларила абун нилъго нилъеца гуккун, гъоб жо нилъеда Аллагьасда цеве щвана нилъее гъолъул хӀужа букӀунаро. Нилъеда мисалалъе, нилъехъа гӀарац кьемал гӀарац рикӀкӀине лъалагури нилъеда. ГӀарац рикӀкӀине лъаларав чи вукӀунаро гури. Гъоб щай рикӀкӀуни, гъоб щай лъалеб нилъеда мисалалъе. Пример халицабли, гъоб кӀочонаро гӀадамасдаги. Киназего гъоб вообще лъала рикӀкӀине. Гъоб мисалалъе, гьаб лъалеб буго рикӀкӀине. Гьанцин как диналъул суал бачӀараб мехалъ, память букӀунарилан абун, гьединги абун, Аллагь нилъеца махсаралде кколаро. Гьелъ, хириял диналъул вацал, нилъее къваран буго. Нилъеца кидаго, нилъего гьаниб гӀемерисеб бицунеб буго ГӀабдулхӀамид афандиясул, къуддиса сирругьу, муфти кӀудиясул дедушка кколаго, устарлъун вукӀарав чиги вуго, гьанже нилъер доб беларгъин гӀадин, цин дукъиде гӀадин, гъозулги цо 15 километралъ ине ккола хурзаби ругеб бакӀалъеха. Гьанже гъо устарлъун вукӀарав чиги вуго гьаб заманалда, дове хурире унеб мехалъ, гъос тӀахьал росулел рукӀунго цадахъ. Жинде бокьун бугила мутагӀиллъун хвезе. МутагӀиллъун хвезе. Гьелъ цинги нилъеца абулеб жоялъул магӀна буго, гьаб сагӀат нилъ я цо чи упрекать гьавула гуро, яги цо чияс гӀайиб чӀвала гуро. Нилъ руго, нилъее къваран буго, нилъ кантӀизарула, нилъее къваран буго нилъго мутагӀизабилъун хвезе. Гьеб буго нилъее къваран бугеб жо. Гьаб сагӀат нилъер гьанирги руго, чӀахӀиял чагӀи руго гьанчи, озе цӀарал азе бокьараха, чӀахӀиял чагӀи руго, мадрасалда хьвадулел ругел. Нилъее цинги, гьанчи телефонал гӀолохъабаца абуни, жо хӀалтӀуда вукӀунила бокьарав гӀолохъанчияс абуни, жо хӀалтӀуда, гьанже жо кколаро, яги цо дагьав кӀудияв херав гурев чияс абуни, телефон хӀалтӀизабе лъалеб, онлайн легам курсал руго. Мун рокъовги чӀун телефоналсан. Гьанцинги дуе телефонги кьун букӀана дица, цинги дуе сахлъиги кьун букӀана, хӀалтӀи заманги кьун букӀана, жибго гьагъаб заманалда, мун рокъов вегулеб заманалда, дуе гьагъадан свободный заманги кьун букӀана, дуца гӀилму цӀализейила, дуе суал кьуни, жаваб кинаб кьела? Гьеб заманалда жинца одех каби кколелъулищ абилан. Гьел хириял диналъул вацал, нилъее къваран буго, лъимал рукӀа, нилъго рукӀа, хотя бы щибаб къоялъ мадрасалда хьвадила гуро, анкьилан цо, кӀиго, дуда чан кӀолеб батаниги, нилъее рагьун ругелъул мадрасаби, машгида рагьун ругелъул. Гъоб заманалда Аллагьас нилъее хӀалбихьизе, нилъее гьукъун букӀана, доб букӀинчӀищха, как базецин нилъ щваларого букӀана. Гьанчи гьаб заманалда гъодинго хӀалбихьулеб буго Аллагьас нилъер, кинабго рагьараб мехалъ дуца щибда гьабизе бугойила. Гьебмехалъ гьаб заманалдаги гъодинго мун вукӀуни, гьебмехалъ Аллагьасда цеве щвараб мехалъ щиб хӀужа бачӀине? Гьел хириял диналъул вацал, кигӀан кӀудияв вугониги, херав вугониги, вилълъанхъизе кӀолев, вачӀине кӀолев, бихьулев чи вугелдаса нахъе, оле нилъеда лъала Махачкалда, жеги кибниги бугеб гуро, Махачкалда бихьуларел чагӀазе Къуръан цӀализе, мадрасалде хьвадзе бакӀ рагьун буго муфтияс. Бихьуларел чагӀи, канлъи бихьуларел чагӀи цӀалдела руго. Гьединаб кибниги букӀинчӀо жеги. Нилъеда гьединаб кибниги рагӀунги букӀинчӀо. Амма Дагъистаналда гъозулги ургъел гьабун буго. Гьелде тӀадеги ха, нуца хал гьабе, гьанчи мисалалъе гӀинкъав чи гьенивго гӀодов вукӀун, гӀенеккун вугони, рузмазе кколелъулха, гӀинкъав чи гьенивго гӀенеккун вугони, гьанчи гъосие нилъеца бицун рагӀунарелъул. Гьанчи добаго буго цо машгид Махачкалда, гьанив аскӀов чӀун вахъун вукӀуна цо чи, гьас бицунеб гъос квераца бихьизабула дозда. Дозу букӀунелъул, квераца букӀунелъул гъоза гьабулеб къагӀида. Досие вагӀза гьабула гьанив, гьагъарлъуцин ургъел гьабун буго. Бихьуле, ханчи мисалалъе, просто гьанчи гӀинкъал руго, ханчи бецал руго, щибха гьабилеб гам тезеги рес букӀанагури, амма течӀо. Гьагъаб жоялъулцин буго ургъел гьабула. Добаго доб машгид цӀун букӀуна, иммина гӀинкъал чагӀи рукӀуна доргеги рачӀун, вагӀза гъоза рагӀуна бугелъул бицунеб, бихьулеб бугелъул гъоза, гьас бихьизабула кинабго. ВагӀзалъухъги балагьун рукӀуна хавалги. Гьагъадан жоялъул ургъел гьабун буго. Гъорцинги гъобщинал рес нилъее кьураб мехалъ, нилъеца гӀузру бачун нилъ Аллагьасда цере рорчӀуларо. Гьел щивав чияс, гьанчилъ гӀемерисев чанги чиясул букӀуна 50, 60, 70 сон бараб мехалъ, гьанчи лъилан жо, как балаги вукӀана, цинги гьанчи жиндир нагагьлъун ошибкаби ратани, алхӀамалда, атахӀият ошибкаби ратани, гъов чияс ракӀалде щибила кколеб легам нечон, нечедеги нечонха, гъоб битӀизаби рачӀого чӀола. Гъоб жо гьадин мос гьанив цӀодорлъи гуро. Дуца гьанчи лъилан нагагьлъун мун мекъсаго как балав вукӀун ватани, мисал хайцабли. Аллагьас дуе рес кьун буго. Диналъулъ бичӀчӀи кьолила Аллагьас жиндиего вокьулев лагъасе. Гьанчи гьагъаб жо Аллагьас мун кантӀизавун вуго, гъоб къоялдаса нахъегӀаги, валла, дица кӀвараб куцалда тӀадчӀи гьабилаха. Гьелцинги нилъеца алхӀам, атахӀияту, гьеб буго бищунго важный, нилъеца ошибка бечӀун какилъ, мисалалъе, цӀализе кколеб буха. Гьанчи гъоб «Субхана раббиял аъла ва бихӀамдигьи» букӀа, гъоб цо гьоркьоб цӀалулеб, мисалалъе хайцаро, гъол цӀалулел жал, гъоза ошибка ккун гегам как биххуларелъул. Амма юго алхӀамги атахӀиятуги чияс битӀун цӀализе ккола. ЦӀаличӀони как рикӀкӀунаро. Гьел нилъее гьадагӀанасеб рахӀат бугеб мехалъ, телефоналсан рес кьун бугеб мехалъ, онлайн ха рокъовги вукӀун дарсал хӀадуризе, цинги рокъоса мун вачӀараб мехалъ къаси рокъове щведал, гьебмехалъги дуе заман бугеб мехалъ дарсиде вачӀине, бокьараб мехалъ рес гьечӀищха? Гьанчи щиб гӀузруха бачине? Нилъеда бихьулаго гьабсагӀат, нилъер букӀунеб жо буго, бищун квешаб жо буго, мисал, нилъеда ккола, мисалалъе, какдеги хьвадун, лъан, гӀеларищила жиндиеда ккола, нилъеего гъодинаб справка хъвала нилъеца, гӀеларищила. Вообще, гъодинаб хъвачӀогон, жо машгидалде хьвадун, Къуръан лъарав чи тун щай вукӀунаро? Лъица гьукъун бугеб? Къуръан цӀализе лъица гьукъун бугеб? Дун щай Къуръан лъарав чи тун вукӀунаро? Дун щай вукӀуна Къуръан цӀализе лъаларав чи тун? Чамали соналъ рагьун мадрасабиги, машгидаго гӀолохъабазе батӀалъи гьечӀо. Рагьун ругеб мехалъ, щай гъодинавлъун вукӀуна? Лъаларого, лъалев чиги ващалъуларого. Цинги гьагъадин бищунго Къуръаналъул ургъелги гьечӀев, цинги алхӀаматалъул ургъел гьечӀев чияс бищунго лъикӀ первенство ккола, гъоб цӀалулеги цӀалулев, гъобги лъалев, анлъ-анкь-микьго сонас мадрасалда цӀаларав, къого соналъ исламалъе хӀалтӀиги гьабулаго чи, гъов какизе первенство ккола. Гуро, гъов гӀадин цӀалуго, хотя бы гъосда гӀадин алхӀам цӀализе гӀаги лъазабеха. Аллагьасда цеве щвараб мехалъ, жинца дуда гьабищ тӀадлъун букӀараб, гьабищ тӀадлъун букӀараб абураб мехалъ, нилъеда щибила абизе бугеб? Гьел хириял диналъул вацал, нилъеда бихьула буго, мадрасалда ругел лъимал, нилъецаго лъимал расандула, лъимал квеш хьвадула, цинги букӀуна лъимал, жидего лъимерлъи гьабула кив вугониги ха. Гьанчи гьале сон церекъа, сонищ рекъа ноде бихьун батила доб цо къадиса цо хӀукуматалда, микьабилеб классалда васас школалде чамалиго лъимер чӀвана, чӀванищха? Ноде бихьун батила чӀвани ккана гьединаб доб цо къадиса цо хӀукуматалда, микьабилеб классалда школалде вачӀун. Вообще мисалалъе, гъоб буго нилъеца лъималазе букӀине кколеб воспитание кьечӀолъиялъ. ГьабсагӀат нилъеда ккола, нилъее бокьула нилъерго лъимал дуниялалъул рахъалъан цере тӀезе бокьула нилъее, ахират къваран букӀунаро. Амма цинги гъоб ахираталъул какги лъалев гьечӀони, динги гьечӀони, иманги осулъ мисалалъе гьечӀони, ос дуниялалъул жоялъе ос хахаб жо гьабуларо. Нилъеда бихьула буго, гьанже гъотӀ руччаб данде тала, гъоба руччаб декӀамна аслан рукъур гьанже руччаби ругоха. Нилъер мисал, нилъер школалдагицин ясацацин буго уже хӀалтӀизабул цо гьаниб балеб жо гьечӀе. Васазул суал гьечӀо, нилъеца бицун, васазул бицун гьечӀо. Ясацацин буго гьаб жо хӀалтӀизабула. Нилъеда мисалалъе бихьизе, нилъер лъимер бугеб мехалъ, машаллагь, лъикӀаб лъимер буго хадир. Буго лъикӀаб квешалда гурес абаги, тӀалаб гьабизе ккола. Нилъего балагьизе ккола. Нилъер гьанибги бугеб жо буго гъоб. Гьал регионалда рокьоб Дагъистан абуна 10-абилеб бакӀалда наркоманиялъе. Вообще, нилъеца тарбия гьабичӀонха лъималазе. Оло гъол лъималацин гьав Къуръаналда гьечӀищха, нилъее руччабиги, нилъер лъималги, нилъее тушбаби рукӀуна ахир къиямасеб къоялъ. Гъодинал лъимал рукӀуна гъол. Гъол киналго руччабиги лъимал гурин, нилъее тушбаби ругел. Иманалдаги ругел, дун мухъалха нилъее дугӀаги гьабулел, как динал тӀачӀала, гъол тушбаби гурелъ ругел ахир заман. Нилъеца букӀине кколеб тарбият кьечӀел руччабиги лъималги руго нилъее тушбаби гьадин ахир къиямасеб къоялъ нилъее данде нугӀлъи гьабизе ругел чагӀи. Гьас малъичӀо, нилъ рукӀунарищха, гӀумру нилъер хола лъималазе жо гьабулареги абун. Ахир къиямасеб къоялъ дуде данде нугӀлъи гьабула гъоб лъимералъ. Гьас малъичӀо. Гьеб гьабизе бугеб жо гъоб. Нилъеда ккун батани, жиндир лъимал бищун лъикӀабго гьал лъикӀаб бихьиданги гьабула нилъеда имин тӀоцебе гъозилгъу гьабизе буго. ТӀахьазда гьелъ хъваларелъул. Нилъее данде нилъер лъималаз нугӀлъи гьабула, нилъеца малъичӀони. Малъани, как диналдаги нилъеца гъорачани, лъикӀаб гъозде малъани, гъол лъимал руго гъоб садакъатун жариятуналда гъорлъе кколеб. Лъабго жо ишани тхун хадуб нахъе хутӀулеб. Гъолгъоб цояб гъоб лъимер буго нилъее дугӀа гьабулеб, нилъеца малъани. Ахир къиямасеб къоялъги дуе рахӀматлъунги ругел, дуе пайдалъунги ругел лъимал гъол руго гъол. А так цинги кӀалдибе жоги балел, цинги какги баларел, кӀалги кколарел, лъикӀаб жо гьабизего гьабуларел лъимал гуро гъол ахир къиямасеб къоялъ нилъее баркала кьезе бугел лъимал. Гьелъ цинги гьаб гӀелму кутакалда важин жо буго, хириял диналъул вацал. Нилъеца мун айла ган течӀогун, дунги ина, дида сах мунги вачӀала щай абуларел лъимералде. Гьединго абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, Анас бин Маликидасан бицараб хӀадис буго, радияллагьу тагӀала гӀангьу, щив чи вугониги, Аллагьас жужахӀалъул цӀалдаса тархъарал асугъдид гьавурал чагӀи рихьизе щив чи бокьун батани, гьев чи балагьила мутагӀилзабазухъ. МутагӀилзабазухъ балагьила гьев чила. Гьединго абулаго, فوالذي نفس محمد بيده, гьедула вуго хӀакълъун гъодила. Щив мутагӀил вугони, щив чи вугони мутагӀилха цо разделалда абула гъертеса гӀилмуялъул тӀалаб гьабизе цо гӀалимчиясухъе, мугӀалимасухъе ун, Аллагьас гьесул щибаб гьагъас тӀалаб гьабураб хӀарп рикӀкӀун, гьеб щибаб гали рикӀкӀун Аллагьас гьесие 100 сунат гӀибадат гьабурал гӀадаб кириги хъвалила, цинги алжаналдеги Аллагьас гьев алжаналдеги витӀулила, гьединго гьесул каждый гьес гьабураб шагьарлъухъ хӀарп рикӀкӀун Аллагьас гьесул мунагьалги чурулила. Гьединго малаикзабацаги гьарулеб буго гьесие мунагьал чурегийила. Гьанже гъо метер ракӀалде ккезе мутагӀилзабила, амма метер ракӀалде ккезе буго дуре доб къватӀирехун цӀализе арал лъимала гуро, гъо нилъедай кӀола гьав мутагӀиллъун вукӀине. Дуца мисалалъе дарс росула вугони, анкьаям цо кӀиго, кӀиго анкьаям цо стабильно дуца росула ругони, мунги хавун мутагӀил ккола. Именно мадрасалдеги ун дове аро мутагӀил, гьанив жанив рокъовги вукӀун, мадрасалде хьвадулев чи, гъо мутагӀил гурила гурелъ Аллагьги. МутагӀил вуго жинца как лъазабизе гъо хьваданиги, кӀалалъуре лъазабизе гъо хьваданиги, Къуръан цӀализе гъо хьваданиги, анкьаям цо нугӀал гурун гъо хьвадичӀониги, гъоги мутагӀил вуго. Гъосиеги бугеб жо буго гьаб. Нилъеда мутагӀилла абураб мехалъ, рокъоса къватӀивеги ана, анкьа сунат дова цӀализеги ана, лъан дов гуреб мутагӀил гьечӀила ракӀалде ккезе бегьула. Нилъер босо гьодина букӀунаха понятиеха, дове арав чи дов мутагӀил. Нилъеда кӀол мутагӀилзабилъун рокъорги рукӀун. Жибго тӀалаб гьабизе кколаха. Бищун лъикӀ гӀамаладасан, бищун лъикӀ гӀамалал лъабгоялдасан кколелалъ, тӀоцебесеб гӀилму тӀалаб гьаби бугила. КӀиабилеб гъазават, лъабабилеб хӀалалаб боцӀи тӀалаб гьаби. Гьанчи гӀилму тӀалаб гьабулев чи вугила Аллагьасе вокьулев, хӀабибуллагь вугила, хӀабибуллагь, Аллагьасе вокьулев чи вугила гӀилму тӀалаб гьабулев чи. Гъазаваталда чи вугила Аллагьасе валиюллагь. БацӀцӀадаб, хӀалалаб ризкъи тӀалаб гьабулев чи Аллагьасе садикъуллагь. Гьанчи дав лъабго, лъабго гьаб щиб буго, бищун лъикӀал гӀамалдасан лъабго гьаб ккола гьабги. Гьанчи хӀалалаб ризкъи тӀалаб гьаби, гӀибадаталъул 10-идеги бикьун ичӀго бутӀа буго, ичӀго хӀалалаб ризкъи тӀалаб гьаби. Гьеб хӀалалаб ризкъи тӀалаб гьабичӀони, нилъер жанибе хӀарамаб ккан нилъеда я берцин как базе кӀоларо, я нилъеда берцин гӀибадат гьабизе кӀоларо, я Аллагь расизе кӀоларо, щай гъоб хӀарамаб жо нилъее мешайт гьабула. Гьелъ буго гъоб гӀибадаталъул 10-гоги бикьун ичӀго бугеб хӀалалаб ризкъи тӀалаб гьаби. Нилъеца рокъобе лъималазе, хъизаналъе хӀалалаб жо бачӀин. Гъобги гӀибадат буго. Гьанчи Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, хириял диналъул вацал, нилъее тӀаде бачӀараб къварилъи, Аллагьасул хӀалбихьи кинаб бугониги, букӀине кколеб хӀал къабулги гьабизе, сабруги гьабизе, гьеб сабру гьалъухъ нилъее лъалаха Аллагьас нилъее кьолагощинаб хиралъабиги, Аллагьас нилъее гьеб насиб гьабеги.